Shvngbe svng pà mvrá yarvtø taq nǿngshv́r taq lún we ìshøt ìgv̀n 12 pv̀n wa we lv̀ngdø̀m wál svng yv̀nglv́m wa í. Vnvm vchvng rìé, nøngmaqí lú nì we ìshøt ìgv̀n rì nø gvzà ni luq we íe. Tiq, pø̀hap luq pǿng we ìshøt, Pilipi 4 tut 19 ciq, ngà Gvrayí nø Kristu Yesu vdòng taq ang dvgùng gùngshv̀ng vl we ìshøt pø̀hap luq pǿng lòng svng cà nò nø namaq zǿm èdv̀ngnøng dv́ngte pv́n vrv̀m dèzøp ma daqnønge. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè rì nø dvciq lvpat lòng dvpvt mvdø̀ng cúnshàì we íe wa nø gǿ vrv̀m mì shá ràe. Tiqchàmcè wa í we shagóng cúnshàì nila dvpvt v́mlv́m, gwálv́m, lv́nglv́m ìshøt ìgv̀n zǿmdv̀ng wervt pø̀hap gø zǿmdv̀nge. Wervt shagóng cúnshàì nila dvpvt Gvrayí pø̀hap ìshøt ang nøt í dø zǿmdà ngì dv́ngte èzí daqìe. Wervt nø Poloí dvtú dvshat dø Gvrayí zí daq we pø̀hap luq pǿng we ìshøt svng nøngmaq nø Gvray nøt cv́n dvzaqshì weí vtō lún we rvcv́ngcè wáshàí. Vní, dønglòng ìshøt ìgv̀n, 2 Yohan 1 tut 3 ciq, Vpè Gvray nvng angcè pè Yesu Kristu yv́ng kèní jejú nvng dvsházā lòng nvng shóngnøt vdòng taq nøngmaq nvng tiqdø vl daqe. Vnvm vchvng rìé, yazv̀ng taq mìn shànshér kàru bok taq nø dønglòng wàe. Í we Rvwàng shànshér kàru bok taq nø jejú wàe. Kadø ínìgø Yesu kèní mvdø̀ng dètan daqshà we nø dønglòng íe. Wervt rvcv́ngcèrì nøngmaq nø dønglòng svng shóngshì ràe. Gvray shóngwv́mshì dø ècúnshì lòng nø dønglòng taq èrip we íe. 2022 nǿng taq shànshér pvlàcèí shøl dø dønglòng taq riplv́m wàì wa nø nøt rvtshì ràe. Wervt nøngmaq nø dønglòng taq ni rip dvzaqshì ràe. Vshø̀m, gø̀gøm we ìshøt ìgv̀n, 1 Piter 5 tut 10 ciq, jejú í dv́ngte zi pè Kristu vdòng taq namaq svng ègonøng we Gvrayí nø namaq svng dvciq lvpat ang dvgùng mvngú lúnlv́m rvt namaq tiq hv́ncè dèshànøng dá ngí ang vdèí ni namaq svng kø̀mzøp dèzv́rnøng nø døngtǿng dèzv́rnøng dá ngí shaq dèkv́ng daqnønge. Vnvm vchv́ng rìé, yaciq taq nø kø̀mzøp we wa vrū nøngmaq vjú røt daqì dvgvp kø̀mzøp dø røt lúnlv́m gvzà shóngshà wedøni Gvray yv́ng kèní gø ìshøt ìgv̀n kø̀mzøp dø lúnlv́m gvzà ni vlǿmshàìe. Wervt nø nøngmaq cúnshàì we angni angyaq rì taq yvk we rvzaq we angpv̀npv̀n vhǿm dvzv́r weí nøngmaq pvlàcè lvpat kø̀mzøplv́m rvt íe wa lòng vna mvdaq. Vbì, pv̀n vrv̀m pǿng we ìshøt ìgv̀n, Dvrá Dvshat 28 tut 3 ciq kèní 7 ciq, mvrìng wamà taq gø, rvmá yv̀nwàrì taq gø shvmán we èlún daqnønge. Nvcǿ nvcèrì vdálv́m dvyø̀ gø shónga dèzv́r daqnøng, rvmá hv́ng taqò mvzí dvyø̀rì nìnà ré dø̀ng vshitlv́m dang gø, namaq nòngwà rérì nvng vyv̀ng dv̀ngchè rérì svng gø shvmána we èlún daqnønge. Namaq pé taq gø, namaq zidòng vchv̄n kung taq gø, ìshøt ìgv̀n shvmána we èlún daqnønge. Èdìv́mnøng dvgvp gø, nàtv́ng ránøng dvgvp gø, ìshøt ìgv̀n shvmána we èlún daqnøng. Namaq svng vtùlv́m búng ra we ngv̀nshà rì svng gø, namaq svng vtùlv́m bung ra we ngv̀nshà rì svng gø, namaq mv́rdv̀ngø Yehowaí vtúng dvzv́r bǿòe. Angmaq nø tvrà tiq hwáng kèní vtùlv́m dì ra we, namaq yv́ng kèní shvngøt hwáng svng vtshìv̄me. Vnvm vchvng rìé, dvkv́mkà svng nøngmaq cà nì kvt yadø í we ìshøt ìgv̀n rì lúnlv́m íe wa nø mòngkà yaciq taq dèta nì kø̀mzøp we ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íe. Pv̀n vrv̀m taq pǿng we ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íe wae. Gvray kà nø màcv́nshaq kø̀mzøp we ìshøt ìgv̀n nø lún mèyǿ we nø kadø gø bǿn mvdaq. Gvray kà tá ràe. Vsvng rì shø̀n we kà v̄le. Gvray nvng tiqdø èdi kvt nø dv̀n vlí mè. Svngli góng taq èdi ni pvlè wa nàshv̄l longe wae. Nà nø ní wa èdi ni shaq nà hèke longe. Ngà vdè wa mvdaq Gvray kaq nø màlǿmshø̀ng èwa kvt nø mvjòrlv́m í longe wae. Wervt Gvray kà tá rà vdè góng svng vlǿmshì lv́m màvl. Wervt vnvm vchvng rìé, yadø kø̀mzøp we ìshøt ìgv̀n lúnlv́m rvt Gvray dvkv́mkà rì cv́n dvzaqshìlv́m waí shvngbeí luqpǿng we Gvrayò ìshøt ìgv̀n leq lúnnøng. Pà mvrà.